Tripura tsüfü sü, nza po sü le küthi pü, thüthi la ba da küdona, mho pü no thüthi mo ho, ni pü no thüthi la ba sü, thüma po hi le rü su küzü ngo mo, nje cho küzü ngo, kücho, rü ni küzü, thüthi ti tele, nye po jo ba, ha ko küsü de, mo hi tripü sü, tsüfü tele, vo kühü küngu kühio le he, nthü shu pü ba de. Ata zalü mu kusülü. Süsü, nyoko vo kiko. U shaha miko, u tuta miko. U river miko. Vo kiko ma tü, u koyo ko. U küthü miko, vo kiko ma tü ko. Zü küsü tsüsü pora sü yoi. Nyepo cho mu tü ko tsüsü di. Küsü nyepo cho sü, apono Bible verse pü küna pisa no. Küthü ba thako chile pese sa. Jehovah tshe, Jehovah tshe, Jehovah tshe. Kethiko keriu thefü se. No ki chikele hauha, a chikeme sashuwa de. Mu, a mhi tiu a melue thecha no ba sita tio. Pu, Nu, Kümüsa Rüpü seko za lü, hako che kasa kha Khrista we. Jehovah tshe, Jehovah tshe, Jehovah tshe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Niepu Jisu, da pa Jehovah ma dan chuwe. Hi ma tho we, hi che we. Mo Niepu Jisu, hako tsi hi kha Khrista no le da su te. Sra Niepu Jisu, no hako müzü kra künü thi de. No Kümüsa Rüpü, no lü no hi kha Khrista de. Sino hilü hi, thüma de de wü lü sini, o phekhi pra sili. Mü de wü thü jongo mu, ku ku ngo no, o künü ngo no, la küzü thi de. Bab de le. Pu, Nu, Kümüsa Rüpü za lü lo se. Billy Graham, DBS Road, Chakhesang Christian Revival Church hihi, kas kucha kasai, kha Khrista yo we. Amen. Jehovah tshe, Jehovah tshe, Jehovah tshe. Beta si. Pu, Nyo, mu Kümüsa Rüpü seko kotho zanu. Niepu Jihova kinu kevor kemesa, u rha kelie Jisu Khrista mu u chü pe keshü kezha Kemesa Ruopfü zanu. Theja se kechü keri Jihova rüsukhi hau chü kelala thie. Pu, Nyo, mu Kümüsa Rüpü seko kotho zanu. Ako kuhu kono tha, cezi pühe kümüpe, süpü thopü müta, sese, o kümütha, celo, sese khaseno, hako po sese, khipo o hi pühi, thibo, tha te so jo hi pühi, chi so se, hi zi hi mo de, hako neri küzü o kümüpe, simo ko süce neko, o küchümiko, o kümüthamiko celo, hakopo mha pün mha be za phu thak da mo. Khasü sibi hakopo sü che pü uko mina küjo mo de, siya hakona küjo de, hakona hi hüver de, hakona se. Loko mütü zü pü sü che hi le kühu kra tho dedication program lo mütü ho zü sü ve. Jehovah. Kükna, i küsho chizü tamako küzü Jehovah küzü. Jehovah tshe, Jehovah tshe, Jehovah tshe. Hallelujah. Ti cüzü kühro mütü mülhe küsa po Jehovah. Nkükre ngo kümüzhe, mha thokana müzaya. Nipo müsotha, thechi hilihi. Hihi khi püsü no Jisu Khrista kürüsu che thi küto. No rhüpü kümüta yo. Vo kümüpha tho hi. Khrü hi sü küpo. Hi chi püsü. Rülü no nrüsü. Nthüzho hi küve. No chi küsü hi kona müza. No jo sü thüchi hi lü nuneko. Pastor deacon ko shi. Kühu hi lü hi chüta che no ha chi küsü ko mü. U kühu member ko külü, küzüve no, hilühi, u mhatho chi püsü no, Jehova, küde zako zale, nküku sü püsü, müse sü kütana, no khrühi no, uko po, hihi chiki, thüma küve küpulü mo, ali n tho khrühi küsülü na, chesi chene khasü, thüma sarko tho no, thüma ko khrühi sü no, thüma ko po unü no, u chene püsü hilü süsü tsüko. U jova püsü hilü mhachi kümüzhe küsüko eko. Tüo lü jokho tipo tümüche süsü lü josüpü. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Te, Chakhesang Christian Revival Church, Billy Graham, DBS Road, DBS Road Kohima. Kehouki kesa chülie, chükelie la, new church dedication chüma, Jihova mhapete hie khruohi shüzo. Jihova la chükelie zo. Hieko fellowship kehou sedelie. Kepethau Kevsai kinu nu. Khrü puo ki khrü puo, teicie puo ki teicie puo, kepelemia, kekreimia vor hieko kehou peselie. Themia kra tazhü la, kehou member ko vo kehouketuo nu themia kra tazhü la, uko kerüchü morosuote. Sidi kishimi ko, liethomiako, hieko kerüchü. Uko Chakhesang Christian Revival Church, Billy Graham, kehou kesa recognize morosuote. Sidi hieko kerüchü. Hieko morokesuo shikur thilie. Sidi vo, Chakhesang CRC Centre Chetheba, Chakhesang Council ko kinu nu, uko medzi melo. Sidi hieko krütamiako ko nu vori. Chakhesang CRC Chetheba Centre Council krütako ki, hie kongum Yesu che. Hieko themia kra tazhü. Kehouki recognize shü morosuote le. Sidi ko ki chashü. Nieko kicü chü ba shi, hieko nieko la vo di meho di kerüchütuo. Hieko kerüchü kerüchüdi subject ko, kehouki recognize shüketuo kerüchü chü baya. Thie vo ho se Chetheba Centre krütako, sise Chakhesang Council krütamiako, kepeleko, kehouki kesa recognize be kutsa. Hie Chakhesang Christian Revival Church Chetheba Centre Council krütamiako, kehou liethonuo krütamiako, pezie se puya. Kra thole. Thuchu thuro, zapo za le mütü kapasü no, uko mütüko thikasü, uko mütüko po Jehova zümra küsü tiwe. Tha hi bino, kuhuchi ka sabri la, hi tse no la, uko hilühi küzeno, pürüsü küve, kaka uko kütsü kula, kümüni bö kümüza pü yo. Sesari, uko mütüko po, ve mümü sü hova no, tha küsü programme hi, Jehova thito ido ko zakala. Kümüza küthüzü mütü kapasü no, uko ne po Jehova zümra küsü tiwe. Sesa i kütho zü pü Christian, si zero se, apo no se, külü, küsü zü, sü zü kümüse sü no ta zü na, i sü zü sü küsü, kütsü tho pü kümüse sü thito. Uko küzeno, Cheviko number 100, Cheviko number 100 verse 4 lü küsü sala. Uko Jehova küsü pü sa jana no küzü Jehova tsüsü kya. Jehova che, Jehova che, Jehova che. Cheviko number green pü verse da. Jehova bo kemesa ro shuki lu ba. Mu ke di ba u ti ki ba. Pom hie theme nunyo ko mehodi süko rili re baya. Jehova no kümüsa chi hili bashi. Ejela, ne po bo Job se. Hili hi member thito ko zü mütü ko tsüse no. Mütü ko bo thito ko, thito ki. Ta ko, kühu hi ko hi küla sa. I a chi cho se ki di. Aber pi do lu di le member thi ko ba ko. Uko kühu tso ndi da, ke thi kümütsü ri küta la no. Ejela hi chi hi. Billy Graham Road si zeno si jise. Uko si ze fellowship, kühu sü de ke sü sü thi. Mu sü se, bo sü uko kümütha kühu sa chile sü de. Sü sa no u tü hu sa, ala tala phe uko kümütha ni ba uko ex-minister chile la kühu. Ala si zi ba la, kühi po ni be no tsü se, pe ma ke kreti da bo sü da no. La ki uko Kohima College ko, size tüthi ko ko mura la so o ko tsü sisi keno. Size hele he. Yi thomi ko, pastor mo yi thomi ko, members mütü ko kazano. Di pele no, ne po no, o tüthi ke pe pe, ke se ba ha ko tsü da shi. Size keno, di ta ka grow ko ke choni brazen. Mo tha se bi ko mo, uko prayer center ko, muri churches ke kredi mütü ko shiri. Billy Graham Road hi ko no tüthi po no, uko ku chi ki da mo sele ne no. Sizeno kücho di vori di piano ne po no. Utü tiji, sizeno uko kücho kalase. Da kümülümi kücho di uko zomde uko kala, kücho kalase size. Tüthi hi küsü küseno, uko ri tsülo uko tse, tali külüri mütü ko bohi be küzü, unu, kühu küba mala, unu ho, ne po muza ho, ne po bono, Jobo ne, no, kücho di uko zomde uko tsüsüde, isi gidiri, küseno ta kühu le yi topo members ko. Za kühu yi le no, kücho di uko zomde uko, kümüza sü pola küsü sü diwe. Thüma kükro shiri o phe be, o thimo kümüzhi no, o tüzo vano mo kümüzhi küsü se, mha küve se thi küsü se thi, sü sa shiri, thüma kükro ri, künye küsü mi ko, küjo saha mi ko, sü sa, kühuli hi members kükre ju ko, muri Kohima, Kohima hi ji hi, kühu kükre ju mütü ko shiri, mha küve thi küsü tu si se, lapa, uko Chakhesami Christian Revival Churches, kükre ju mütü ko shiri se no, u künü la künü sü pra the no, size mha ke peti pe kühu ye kri ke se sewe. Ejela, no kola wonde ho, no kola wo ko tha, hi be no ko kühu chi hi the no, hi ne kühu ba de ho. Ejela ne bo thon no ko tsije, esi gi chi, ke ne, ke le ke se se zori ka bu se no se de. Ke kri hi ke ko yo ma ka ke se, size ke mo shi ke se ma, te ko, ma za ho, ne bo no jo no ko tsije, e chi gi chi se ri ko se. La sü mütü ko, müse la küsü sü thiyo we. Aya, Jehova, mi no ji jaha ti le sünye. Papa, inde phulo. Hey, ke chine phulo heki be tsina ba. Lo chi ta ba zi chama ka phekele to mi kile mi ke da tsile. Ama pe Jehova. Manya Jehova, che chi chaba ko to ni he. He ko mi chi da sünye. Ama mi ko Jehova. Tüsüne alalo tano pukum hokop tumi non ti kena dalani. Compassions, they fail not. As thou hast been, thou forever wilt be. Thou wilt be. Summer and winter, springtime and harvest, sun, moon, and stars in their courses abide. Join with all nature in manifold witness to thy great faithfulness, mercy, and love. Pardon for sin and the peace that endureth, thine own dear presence to cheer and to guide, strength for today, strength for today, and bright hope for tomorrow. Blessings of life with ten thousand beside. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Chi phi sü zo ho, chi kiri sü ne sü pora sü yo we. I chi kiri phi tho no, thüma za phi sü do mo, neko meza shi sü tha no. Kehu za no, thejo ke za sü yo ho, chi kiri phi sü no. Mu neko meza, chi kiri za si chi phi sü neko sü do. Tera thole, uko Reverend Doctor Vevozo Khamo, uko tha dedication minister, tike siyo. Mezari se tha no stable kuko no, kupi ne tsa kuko na no, kita thole do ho. Silizo uko tha session speaker, chisi wake jo, Reverend Zase Yusue. Silizo uko Reverend Khamo, uko ti thoyo, Reverend Johu Nyeka. Sisa, Reverend Sinu Paulima, Executive Secretary, Chakhesang Preaching Council. Silizo, Reverend Chukune Sakamo, Nazaro Barasa Kasemo. Reverend Chukune Sakamo, Reverend Seve Koza, Reverend Beso Serako, Reverend Beko Derahu. Silizo, kuko kepo de, elisishiri, kehu hipi hi nasi tokiri kuna pole. Kehu sai mu uchutroko, chutro uko chile hi, kehu sü de bichi, mu kuno, chisa kuno shiri, kusa kufa chi tu tsono, ku chisa kuno shiri khabe sano, kehu ime se tare kiri na, meza ho chi kiri za si, sisa kusa no kusa de ka, Missus Nisayo. Silizo, uko ex-minister, ni bakonu, kuchi honorable MLA Azo Nienu, uke meza, kene tao meza ho, no mha keve ke tro chi meza ko tu se, no bo thari hako va mele ke se na meza pio, chi kedi sa si, chi si sa yo. Silizo, uko Doctor Neisatuo, uko MLA, mo pu chi ni, ni ke na ni vo kedi na, ni meza ho, mha keve chi meza ko tu ke se ko shi na meza pio, chi kedi, ni meza si sa yo. Ba ni shi meza sa ta meza. Siri bi ke jo sha mo, ako injin che no ku che bu le na, ma ne bu se pu, bu se to le, ke ke pu le. Drop by. Süsa hako tüchü zü ipi hi, vo kere chikedi tüchü pü po tso müdi hu, i po sü nyi sadedi, we pe metri sü hihi pü, azümi pü ri zo, pü uko Chakhesangmi Students Union President, Richie vo ri kedi pü. Vo pü zü kesü no, pü uma sheri süsü mi kethemi chimo lizo süsü pü, pü kelü lo pü no mi chizü keve ri ba. Ele kehu thachi chi no pü che pro chi kedi. Apo no chizü ma hi bu no 50 lakhs piri de hi, 50 lakhs chori de hi de. Sizi pü che request ki süsü che. Püri uzü kere chiva no süsü mha püri ulü. O, free ngü zo no, kehu di sü, i anü ri no, püsü neko chüsü do mo, chi no, hako ke khu kho de, ala condition ke te ulü sa khalu. Hako va lo shu ho mo, hako bu no installment lo shu de, si sü kedi chü shere ala seri, chi zo khalu. Sizi no, hako 18 February hi, okay, sorry, 15 February hi initiate chi sü dü vo, April thi cho keri sürü na installment da, chi no 50 lakhs shu tsove. Siva no jo he sürü do pelo se, pü ba ma hi sü 50 lakhs shu keda sü chi de ho, Jehovah sü we. Süsa, uko 15 February vo tha 22nd March 2026, so so ke sü tüchü, thi keri sü mu jo thüna, thi keri sü mu jo thüna, süsü, chizü thi mu ke u chü chi keda, chi keda süsü. U ngori di, tha Billy Graham DBS Road Chakhesang Christian Revival Church, chi sizi chü de we. Ele kemele mi mo thüna no, jopo ke jo tho, jopo ke ve tho, sizi no. U hihi, u kümünu pü zalo no, hi po sha bü sü no, pü ba thi mu chizü, pü ba thi mu ke u chü chi bü sü rüsü chi, rüsü chi keve chi keda. 13 months, 7 days, dolo chi keda sü sü. Za po za le, thüchü thüro bü sü kümünu pü ju la sü küsü chi yo ve. Kümünu pümüno hako achievement hipi hi, hako move uko mo tü, kemelimi ko mo tü ketri kesüna chi ho mo hako speciality. Azü thela yolo hako speciality pü. Süsü chain of prayer, süsü khamo zono kesho chi zo tha ketso hi vori zü we mo hi continue chi zo vo zo keto, süsü hako resolution chi ve, si na chain of prayer, süsü kehu pi speciality pü de. Dawn prayer, ba shürü lo vo, ba thün, ba pengu lo vo, ba shürü ketso süsü, süzi kesho chi vori zü. Thüva yo, thüma bu no utü ujo ma thomeri ketredi go chi va no vo, kümünu pü kemeza po gidi tü bu chi mo sümo, süzi no. Thüva yo ba shürü me tü, süsü kesho chi keto tü süsü ri, chi no ta zü de. Süzi na, ne go ke ho bu shiri, hilo hi regular, vo yo di mami mo shiri, ke ho bu tü chiri, ke sü o she mo, thüva o shiri, ne go tü ngo mo li zo, vo küzü kümeza no, kümünu pü thezho küza de, chikidi, sü pü sü no küse sü yo. Kuchole me to küse, Jehovah Solomon te mu küse va ke nyu. Kuchole ni va. Mu na ki lo. Hey, di Solomon e Jehovah kiu mu. Edi u kiu sünete, Solomon-e Jehovah kiu mu po kiu po kiu la tsü kü di rükele pete ko sü pevile zo. Seshe theva Jehovah-e Solomon pe mu sü di ko se an ke char nete mu a kiu a la thetsü hau bu rüshu ke tsü ki po tsü le ke tuo, ke dalete. Didübi u Nyepo Jehovah ko thrishi, bu ke thri po ke tsü ke tso dili, bu ke thri lü ke tsü ke tso dili. Tha hiche hi, hize ku hu ke ba hi hi ngo ko sa, u ma ke che no. Ukümünu püfü phata la che thave. Kuhui pe kuze phikümü yeche küzü tümüne. Ye poe no, unga ma thoti küse hi na no, Jehovah sümü. Ule no, ukünü poe no, ule ha ha no, sesena Jehovah sü na ta puza sü thave. Tahi, uko küze no, küpono no, kamüle küse, uko ti. Hihi Jehovah mhatho mu umhüce ungozo. Cheligo trapu mu 32 verse mu cho sele. Gethole si hihi hili hiko nguki chekechimi che thomieno. Kütsüo kha küvayo, upo Jehovah no süsü püse, mha küjo thiküse, che tükümüle tho thiküse, hihi püse no, Israelmi, hriye müdesü mu, Jisu Khrista külhü müdeküsü sü thiküse. Israelmi hi, mi pue no uko münyi la, mi züchi la, kümüzhi rida, uko kümüri dibi, u veküdi thiküse le, upo Jehovah no, uko free küla püse, chi vi püse, ta free kü vi pü chiküse. Süsai Jisu Khrista, Jisu hile vu kütsü che. Mi pu welcome thimo. Israelmi küdewi pu ngu mu kütsü chi, pu münu kütsü che, küma münu pü sü kütsü phi chi mu li mo li. Münu pü se no, me thok pü lü se kütsü. Süzie no, upo no kümünga phel hü pu kütsü pü. Upo Jehovah no, pu thi pü se pu poe no. Jisu rhasa uko künlai, mu hihi umo mhathe, upo Jehovah mhathowe. Tha uko kuhu Billy Graham hihi. Pe küsüche, uko eno va u vete dichi küsü süsü sing. Kümüta kümüsa chü sütü se, asa ako former minister chele ba eno situation pü phe ako tsok küsü che. Ako condition, time compel che küsü, uko eno, kuhui tha do me. Mo eno la kuhu kümüsa kümütro kubai ko he no, utho tsü kütre no, la kuhu kütre ko samu ri bo do shi, che küsü tü küsü. U veküdi shi küzü pü tüpü le, uko Kohima College principal no, u tüküzü pü kha tüpü se, hi kohi pü se no, uko poi no, Kohima College le se conference le no, uko phe küzü sü ti. Eno ndzisa February, chijo mu chi che se. Uko, kuhu che thimu sü de. A kuhu che pü ba thimu sü de. Kuhu che kuthon za thimu sü de. Süzi eno. Kürüchi, i vo ko zi kürüchi. Eno, ha ko küzü kürüchi eno. Uko pü ba thi do mo. Chi eno ko, küchi hi hi, künü ngo küzü na. Vo eno, atole mu, u künta we pe, u che troze küzü kürüchi küzü che. Ungi no, unü ri no, pü pa hi khasa, u Chakhesami tsüsü küve, süsü kha thise. Süsai pungi no, unü no, kuhu che sa, nye po za, süsai Chakhesami za sü, a za zo ve, che no, raka lak de ri, kuhu se, kuhu su se no, kuhu hi po no, che se ndzisa, hi hi pu ki se, che no, ndzisa February, let's say April doje, 60 days, within 60 days le no, 50 lakhs ze shuki shi, süsü chi. U ma le küzü. Mi mha küse mi künü mi müzü le no, hi hi mha küzho mo. Ali, u müzü che, hi mha küzho le. Le no, Billy Graham Road hi ze no, süzi kuhu vo küzü no, members ko mu ho küzü che. U members ko mu li zo, mi pü mü le no, risk pü no, mha kho pü no, mha chi zo küto süsü pü ma di. Gazetted officers pü ma di. Business ye no, contractors mi di. Tha va hi zi pu ti eno, küzü kümütro eno, küsho thi küba tro be. Ali, hako kümüli, tha kuhu kümüli eno izo. Tha ko küsho thi lü be, süzi eno, küsho lü fasting ba. Joseph fasting, kü theri no jo kü ri süzi eno. Tü fasting eno, nye po che küsho thi küzü. Hako kümüri ko thiba hako tsüde, süzi eno. Hako thüma hako thi sü küdo. Süsü dibe, hale hako müli eno. Hako thi hi che shota sü. Thi hi che kücho thi küsü. Nye po e sho küsü süsü nano, tha nye po e po thi tha be. Tsali 118, verse 8, 9 lü ngoki. Thüma müli kütso chi, Jehovah rüshi ki veku süzi. Küsimi müli kütso chi, Jehovah rüshi ki veku süzi eno, ngoki kümha eno. Hako mü külü mü tü mü se, Jehovah müli eno kücho thi se. Jehovah zü sü müli eno kücho thi küse. Tsali 50, verse 15 lü po küzü. Noko kümüzhi kücha chisü de, sülizho i no noko küla sü do, mu noko aza thi kümüle sü do, aza thi kümüle do, isi. Tha kuhu ye no, kuhu che dida ye no. Tha scatter, utho no ko thütsüra, kuhu künüra voda küto tümülü. Tha umüzhi püsü upo Jehovah che shoküsü che. Umüzhi püsü upo Jehovah che rüchüküsü che, upo Jehovah ye no, tha kuhu küsho hi ri küse no. Thüchi hi pü hi küsü püsü uko kuhu tsüsü. Süsü kuhu chi hi thi küsü. 13 months, the Grace mu jok rüna tha hi uko hi celebrate chi ba do. Hi hi, mi mhüzü che no, mha ke jom ve. Ali, tha kuhu hi mhüzü che no, hi yo na kuna, mha ke jok de. Süsü na no, tha, nye po no, hi thü de bu che no, ha ko yo fe ke se, ku yo tse fe ke süsü na, tha süsü na Jehovah straight away. Praise the Lord. Süsü na no tha, u küchü mi zü vo no, vo hi chi hi no küzü, nye po küchü hi dü bü che no, ha ko chü le chi küzü sü püsü, no ko ze küza tha we. Tha, hi kuhu ko yi, hi lü küzü che kuhu ko yi. U ko yi kü to che no, kü cho thi küzü sü ngo. U ko yi no, u ko yi lü sü ki, kuhu che bü che no, mu tho ba no. La u kuhu che dida u veküdi shi geda. Tala se no Upper Field vo do yi. Kohima sia shi le vla vo do yi, u veküdi thi geda. Sizi küzü tübüle. U koi thi hichi kücho thi küsü che. U kümünu pü Jehovah no u küsho küla küsü süsü nano. Süsü nano tha pujo puthi thale. Tha. Pue Jehovah no Solomon küsho küla se. Mue pue no pu promise pu zü kha se no Solomon che pola kha se hi kümhai po se. I che yo küdai mu che kümüsa de. Se no. Utüme tele. Amhü mu amülü sülü bada do. Pue no, Jehovah puzü sabüse Solomon tsüküsü kümhaino, tha Billy Graham Road, hili DBS Road, kuhu members miko. Noko thi hichi eno shoküsü, upo Jehovah noko küsho rünyü no, Job noko tsüküsü kümhai no. Tha, nyepo thüjo kuer faküsü thüjo ipo, tha, uko hülü bakyo. Chilove. Haggai chapter 2, verse 9 lü nguo gaza nishi. Che hio, za pu za le ke che hio. Künutsa, künucho eno, küra küche jo bada do, zi. Mu i eno, vi ke hi ki kha, hi le hi sü do, zi e, upo Jehovah eno, promise püsü Israel mi tsü le. Tha, che hi hi, küdo küzo, si Jehovah no puzü fa püsü no Israel mi tsüküsü bie no, tha pu promise po, tha thüchi hili bakyo chilove. Esino, künucho, tsi hi che jo bada do, po se. Mu e no, vi ke hi ki, rukele, thüjosü pono, hile hi bado si po si bero. Ha, peki heki, süsü po, peki hile bakyo chilove. Mu joki, süsü, nyepo müzüle no, she hi ko hi, süsü nai no puna uman ne pimo. Usano lizo, nyepo müdo lizo, brother kereli tseno, church zo, boy no, hi hi mega church, church küve, mu süzi sütotho, süzi totho che müleno süzna, u eulita. Ali, che no ta che me küzü ve, pi bazo shi, süse, nyepo za, po za le chi küzü so sü po ba. Ali thüma le puleno, ta members miko za lüchi küto süsü Jehovah süsü pota. Za lüchi küto süsü. Uko kuhu members, u hile kuhu küjo, püchi hili hieno, nyepo za thikümüle küto. Nyepo müzülü, vo küta tengole, che müsakui, u küle müsakui, u küle müzikui. Süzi, süsa Krista kükro sino hu chükui. Ule ernui. Süzeno, Nyepo phuki oleno, süyolono Krista za chikümüzde. Heli bizo, Isaiah chapter 53 verse pili muki kümhaino, thüma ulü ernu, mu rüpü checho, ulü jeneno, Jehovah zihi segiche, zizi dono mütrü puo küjomi, simi se pücho küpütho. Matthew chapter 5 verse 3 muki, rüpü checho kütsa kütho, küzhü küpütho, kütre nga moli, tüo küdeba süko zazo kütsüna, isi. Uko hice hi pueno tha kümü küba, uko dole hi züchi tha, uko pueno Jehovah müzülü rünu sabu, mogaso ko hice hi bi kütsü bülü ce thi choeno. Jisu Krista puno külaki pu zü che küve, Jehovah nü küsik sü hili hi. Ta, zü ta lü hi che vo küba koi. Manuino, zü humiano, Kümüsa Rüpü, Jisu Krista Rüpü süsa thi moeno, kela ki uza che mo bali zo. Hi hi na mo na no golden opportunity pü ke tü süsü lü no. Ta ku hi bi ke tü pü lü no, ta i Jisu Krista i pa kela ki u che de le pu ba lü de no le. Süzeno ta um pe ke sa. Hi hi u bana no, u bana thüjo dedication hi una thüjo thopü. Na süsü u pom pe kütsü süsü kyo. Pero ta kümüzhe no che hi chi süte. Umo ma pa shi süte, umo süte süna. Che hi puno mu thu pa dai lo. Ta no kümüzhe no, mürü küsü, kümüzhe hi chi küsü, süche kakü trong pra no chi küsü na no. Ta kükre küthi süsü hilühi uküla thi küta thi lo. Kükre yo, long prayer. Ba 2, ba 3, ba 4, ba 5, ba 9, ba ro küsho sü tümoe no, hilühi kücho thi no, hilühi no Nyepo za ba ta thi kümüle ke thi lo. Süzi moe no tha, kümüzhe re no che thi se. Süche kakü trong pra no che thi se no, na mükho tira lizo, süsü nyepo za küm na po, süsü na no. Ta kuhu member che kü ba ko, noko mülü küsa. Mi unne no süche ka khasü na hizi ma küzü te chi sü de. Ta ma kü hizi chi küsa, che chi choli he no. Kükre püsü kükre tho chi lo, chi küsü, i süsü, püsü noko mülü che si yo. Ta chi hi chi küsü ya kümüzhe kükre, ha kükre kha küsü, di hui un di shi. Ngo ke kümhai no, ta kuhu hi li kü ba ko, noko shimo toi no. Noko nere no mha kha küsü tsü ko tsü ngo no Jehovah sü thawe. Jehovah za ko za le chi kyo chi re. Ta uko ku hi bi kütsü te pü le hi. Küzü no vo se. Uko küzü kü hin ngo se no la ta kü to süsü na. Nyepo jo pi po ko tsü se no, ta chi hi na no. U po Jehovah kümüza sü ko da. Kütholi sile pu küsü bieno. Noko tuo chene küngu ne che pu küsü. Tha ku vom küngu hi yo hi na mo, süche ka khasü se no. Tuo chinge küngu ki go na, tha mo küthüzü ka pu Jehovah tsüzü lo e. Kala honu, uni pete khasü di, uko thejo ngu phreli di lamo shüwe. Uko kize di, kimi je sori she thali di uko kize di. Süna pe ketsü kemi saru na du, mu che ro fo ki ko ki tse sü che, tsü tsi di ko. Pete thejo ngu li di ko, di ko. Ko ke ta Reverend Sir Bori ke praise di ko. Ni pu za tsü lo, uko kize di, ni pu za tsü di, süna pe ketsü kemi saru na du tsü lo. Jo.